Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көтлҗәхнь Арҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Санкт-Петербург келн улсин «Ни-негнә һазр» нерәдлтә баһчудын йисдгч форумд орлцҗ, орн-нутгин шунмһа баһчудла харһв. Бидн Хальмгин туск видеоролик үзүлҗ, керг-үүлдврт орлцҗах гиичнриг мана таңһчла таньлдулвидн гисн тоолврарн региона толһач хувалцв. Санкт-Петербургин губернаторла харһсндан байрта бәәнәв. Мана регионмуд дунд тогтах бооца белдҗәнәвидн. Таңһчин болн Санкт-Петербургин хоорндк хәрлцән батрҗана гиҗ темдглв. Келн улсин төсвсәр хамдан ик көдлмш күцәҗ, Әрәсән президентин Владимир Путина даалһвр күцәҗәнәвидн гиҗ Александр Беглов темдглв. Петербургла хамдан күцәх тоотын халхар таңһчас Петербургд болн Ленинградск областьд оньдин үүлддг элч Максим Владимирович Жабинла көдлмш күцәҗәнәвидн гиҗ Бату Хасиков товчлв. Хальмгин Толһач региона әмтнд ковид-19 гемәс вакцин келһүлтн гисн дуудвр кев. Эмчнрин келсәр, реанимацд эмнлһ авчах бәәрн медәтә улс вакцин эс келһүлсн әмтн болҗ һарчана. Пандемий диилхин төлә вакцинац кех кергтә. Бийиннь болн өөрхн улсин тускар ухалтн, тер дунд медәтә улсиг саглҗ, ковид-19 гемәс вакцин келһүлх кергтә. Тиигхлә бидн хамдан гемиг диилҗ чадхвидн гиҗ региона һардач темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт хулһн сарин 24 күртл саглгч бәәдл давулгдҗана. Иим шиидвр коронавирусн инфекц сөрдг региона оперативн штаб авв. Олн әмтн хурдг һазрт маск зүүҗ, социальн дистанц бәрх кергтә. Дәкәд болхла, 65 наснас ах улс бас саг бәәх зөвтә. Театральн, сойлын гегәрлгч, олн әмтн орлцдг кергәр давулҗах керг-үүлдврмүд давулҗ болшго. Театральн үүдәврмүд, концертмүд болн иим зүүтә керг-үүлдврмүд кемр залд багтх улсас 75 процент багтм давулҗ болхмн. «Элиста-2021» экономикин форумиг тооһарн 100 күн орлцата болн видеоконференцин янзар давулх зөв оперштабт өгв. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр 65 күн шинәс гемнв, 134 күн эдгв. Гертән 3053 күн бәәнә, 475 күн инфекционн больницар эмнлһ авчана, 29 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 13 ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана, хойр күн өңгрв гиҗ региона эрүл-менд харлһна министерств зәңглҗәнә. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Арһлачнр льготн нәәмәдлһнә үнәр бәәрн нәәмәдлҗ чадҗана гиҗ арһлачнрла давсн харһлтд Хальмгин һазрин болн өлг-эдин министерств зәңглв. Керг-үүлдврин йовудт шаңһа өлг-эдин объектмудын презентац болв. Арһлачнр электронн хулдын льготн нәәмәдлһнә үнәр болн ямр кевәр таңһчин тоод бәәх өлг-эдиг нәәмәдлх болхин тускар медҗ авв. Төсвд орлцхин төлә министерствин сайтд бәәрн шүүҗ авад электронн эрлһ орулҗ өгх кергтә. Бооца 5 җиләр тогтагдхмн. Көтчнрт спортд дурта бичкдүдт сән таал тогтагдв. Эн җилин лу сарла күцц реконструкц кесн хөөн ДЮСШ секгдсн билә. Эн спортын школын тууҗ 50 һар җил хооран эклсмн. Ясвриг 2019-гч җил орн-нутгин президентин Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин делгрлтд болн региона Хальмгт 2018-гч — 2020-гч җилмүдт немр сурһулин инфраструктур делгрүллһнә государственн зураһар кесмн. Ясврт болн бөкчнрин шин зал тосхлһнд 10 сай үлү арслң мөңгн йилһгдсмн. Эн төсвәр урднь бәәсн объектур бөкчнрин шин зал, административн өрәс, хувцан тәәлдг орм, тренажерн зал, душ болн санузел кегдв. ДЮСШ кесг Әрәсән, Европин, Хальмгин чемпионмуд өскв. Ут тоодан 40 һар нертә спортсменмүд эндәс һарсмн. Эднә тоод учреждения директор, Әрәсән спортын мастер Баир Хардаев йовна. Ода нааран 300 һар бичкдүд ирнә. Энд сул бөкин, футболын, волейболын, баскетболын, каратэн секц көдлҗәнә. Зуна цагт Көтчнрә спортын школд Элстәс баһ наста бөкчнр ирнә. Школын спортсменмүд олн девсңгин кесг ачлврта. Бәәрн бичкдүдин спортын школ цуг үйнрин улсиг соньмсулна. Эн җил хаҗуд бәәх һазрт футбольн, баскетбольн шин площадкс, гүүдг хаалһ тосхгдв, тренажермуд углгдв. Хальмг Таңһчд «Креативная музыкальная лаборатория» билгтә баһчудт дөң болх төсв эклв. Энүнә һол күслнь билгтә баһчуд олҗ, эднд дөң күрглһн болҗана. Энүнд 7 наснас авн 35 нас күрсн баһчуд орлцҗ чадҗана. Марһана йовудт Яшкулин, Лаганя, Городовиковск, Баһ Дөрвдә, тавн районар йовҗ болн Элстд кастинг давулҗ төсв күцәгдхмн. Электронн эрлһиг үкр сарин 1 шин күртл орулҗ өгч болҗана. Видео эс гиҗ ролик хайг зааҗ, поштар илгәх кергтә. Вокал, актерск, инструментальн эрдм — һурвн янзар дөрлдән давхмн. Кастингт диилсн орлцачнр мастер-класс эс гиҗ сурһулин семинарт мөңгн угаһар орлцҗ чадҗана. Марһана ашт һарсн орлцачнр товчлгч концертт орлцхмн. Дәкәд болхла, финалистнрт бүрдәһәчнрин мөңгәр эврә дууһан эс гиҗ зевсгин үүдәврән студьд бичх арһ өггдхмн. Хальмг Таңһчин художественн гимнастикин хамцу команд «Юные грации» цуг Әрәсән марһанд алтн медальмуд шүүҗ авв. Пенза балһснд давсн марһанд мана регионас Хальмг Таңһчин художественн гимнастикин федерацин болн РКСШОР-ин сурһульчнр орлцв. Мастер спортын кандидат программар мана спортсменмуд алтн медальмуд авв. Дәкәд болхла, мастер спорта ах наста багт хальмг гимнасткнр негдгч орм эзлв. Мастер спорта салу зураһар үйн наста спортсменк Валерия Попенко хойрдгч орм, Яна Мальмакова һурвдгч орм эзлцхәв. Мастер спортын кандидат зураһар һурвдгч орм Ирина Водопьянова эзлв. Дәкәд нег спортын туск байрта зәңг. Дамир Цаганов цуг Әрәсән рукопашн сөрлдәһәр диилвр бәрв. Әрәсән Герой Сергей Молодовин санлд нерәдгдсн керг-үүлдвр тогтсн авъясар Волгодонск балһснд давв. «Стрела» спортын клубин сурһульч 10–11 наста чиңнүрәрн 33 кил күрсн бичкдүдин дунд негдгч орм авв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.